Sän naşı, goroskop okuyêrsın? Sanêrsın, onnar hepsi aslı mı? Ya seslä beni. 1948-ci yılda psiholog Bertrand Forer bir meraklı eksperiment geçirdi. O verdi kendi studentlarına maasuz bir test, ani bu testin sonucuna görä herbir studentin psihologik resimini analiz yapmaa deyni. Ama aslı ayırı karakteristik erinä o verdi herbirinä bir türlü bulanık bir tekst, goroskoptan alınma. Maana: siz bir kararlı personaysınız, ama kimi kerä şüpelenersiniz. Ya da sizdä var çok dostlar, ama birazı sayêr sizi kapılı. Sora Forer istedi, ki herbir student versin nota 1-dän 5-ä adına, ne kadar bu açıklamak uydu onnarın halis harakterinä. Orta notası çıktı 4,26. May herkezi kendisini tanıdı o aldadıcı goroskoptan alınma açıklamakta. Açan çoyu insannar okuyêrlar goroskop, başlêêrlar inanmaa ona, sayarak, ani o karakteristikalar mutlak onnara uyêrlar. Ama doorudan o karakteristikalar bulanık da uyêrlar herbir kişiyä, neçinki hiçbirini halis açıklamêêrlar. Psihologlar yapêrlar çıkış, ani insan kayıl aslı erinä kabletmää da inanmaa bulanık, aldadıcı orta açıklamaya kendi karakteri için, kär bilmeyeräk, neredän onnar alınma. Forerin bu akıllı eksperimenti taa üzlän kerä tekrarlanmış da her kerä hep o efekt göstermiş. Bundan var nicä annamaa, neçin astrologiya, goroskoplar, hiromantiya hem başka psevdo ya da yalan bilim o kadar populer. Aslıdan yalan bilim, bunu kendi bilgi adamnarı kararladı. Goroskopun uuru annamaa adamın harakterini da ona görä onun gelecäni tanımaa. Astrologiya üüreder, ani yıldızlar hem dünnelär bizim yaşamamıza etki ederlär da onnara görä var nicä annamaa, nesoy olaylar bizim yaşamamızda gelecek. Ama Bibliya brakmêêr fal, goroskop hem büülük. Sade diri Allah var aslı hem käämil önderici, angısı biler bizim harakterimizi hem var nicä açıklasın gelecämizi. Sade İisus Hristosa var nicä inanalım, bileräk, ani O bizim adımnarımızı dooru ilerledecek hem yol bizä deyni gösterecek. Astrologiya hem goroskop var günaa. Onnar aşırı biz yok nasıl Allahın istediini bizim yaşamamıza deyni annayalım. Bu takım dooru olacek Bibliya okumaa, neçinki orada açıklanêr bizim harakterimiz, kusurlarımız hem yol, nicä kusurlardan kurtulmaa. Bibliyada Allah açıklêêr, ne geçmiş hem ne gelecek. Taa ii dua etmää, istemää Allahtan kuvet hem fikir, nicä yaşamamızı dooru geçirmää. Yaz komentariylerdä, ne düşünersin bu uura. Koy layk, beendiysän bu videoyu, paylaş dostlarınnan. Kal Allahlan.